اے رات دے 3:45 تھیندے پئن۔ کم کریندے ٻیٹھے ہیں، تہاکوں پتہ ہے تہاݙا بھرا آن لائن کم کریندے، ولا تھیا ای ڄٹ دیسی تے چیزاں ای دیسی کھاندے۔ اے ݙینہہ دا میں پینٹ شرٹ پاتی ودا رہنداں۔ تساں ہݨ ݙیکھسو جے ݙسدا پیا ہوسی تھوڑا جا، میں لنگی ٻدھی ٻیٹھاں۔ میں پیور دیسی تے سرائیکی بندہ ہاں۔ اے بس ݙینہہ دا کجھ حالات دی مجبوری، کجھ وقت دا تقاضا، ولا پینٹاں شرٹاں تے ممی ڈیڈی بݨی ودے رہندے ہیں۔ آکھݨ دا مقصد اے ہے کہ رات دا ٹائم ہے، نہ میں برگر منگوائے، نہ میں پیزا منگوائے، نہ میں چپس منگوائی ہے، لڳی بکھ ٻیٹھی۔ کیا منگوائے میں؟ لاتھی پہلے ماکھی، شہد، اے کھجوراں، اے ساری دیسی غذا ہے۔ اے ہے گرین ٹی۔ تے پتہ نئیں صحیح ہے یا غلط، رات دا کھویندے یا نئیں کھویندا۔ میں تاں رات دا ایہو کھاواں کہ ہک کپ گرین ٹی دا مل ونڄے، خالص ماکھی ہووے، بھانویں چھوٹی ہووے تے بھانویں وݙی ہووے، خالص ہووے، لیکن تحفے دی ہووے تاں اوندی چس زیادہ ہوندی ہے۔ الحمدللہ، ݙسدا پیا ہوسی خالص ہے۔ ہک چمچ میرے خیال ہے کافی ہے۔ مہنگی ہے، لیکن میکوں تاں کہیں سڄݨ نے ݙتی ہے، سڄݨ ݙتی ہے۔ ویسے درے سڄݨ نے ݙتی ہے، کئی بوتلاں ہن۔ تے اگر خالص ہووے، ولا ملے ای تحفے دی، تساں دنیا دے بس چنڳے ترین انسان ہیوے تے لکی بندے ہیوے۔ اگر پیسے نال خالص مل ونڄے تاں تساں دنیا دے امیر ترین شخص ہیوے۔ خالص ماکھی، اے تھوڑی ڈھائے پئی ہے۔ ماکھی دا اپݨا ذائقہ ہے، چس ہے۔ ماکھی ہووے، ولا مٹھی ہووے، تے نال ہوون اے چند کھجوراں، بھانویں کالیاں ہوون تے بھانویں ہوون پیلیاں۔ تے رات دا کھاؤ، خون گرم تھیوے۔ سردیاں ٹائم 7-8 ٹمپریچر چلدا پئے، اوندا زور ای ترٹے، ول نال پویجے اے گرین ٹی آلا قہوہ۔ تے ولا پتہ لڳدے کہ یار اساں سرائیکی وی ہیں، دیسی وی ہیں، پنجابی وی ہیں۔ تے اساں بھانویں رات دا دھوتی ٻدھی ٻیٹھے ہووں، تے ولا وی اساں ماڈرن ترین بندے ہیں۔ لازمی نئیں ٹروزر تے پینٹ شرٹ پاتی ٻیٹھے ہووں۔ کھجور دی ہک اپݨی خاصیت ہے، کہیں شے دے نال نئیں ملدی۔ ماکھی دی اپݨی خاصیت ہے، ایندا کوئی نعم البدل کائنی۔ قہوہ اونویں قہوہ ہے۔ قہوہ عربی شوق نال پیندن، پٹھاݨ شوق نال پیندن، تے میں سرائیکی شوق نال پینداں۔ اوئے ہوئے، ݙاڈھے زور دا بݨیا پئے۔ کپ دے ہتھ چمیجن، جئیں دے وچ پاتے اوندے ہتھ چمیجن، جئیں بݨائے اوندے ای ہتھ چمیجن، تے پیوݨ آلا تمہیں ہتھ چمݨ دے ݙا دا ہے۔ کمال، لاجواب۔ ماکھی، قہوہ، کھجوراں۔ رزق حلال ایں کھوٹے دور اچ ملدا پئے۔ الحمدللہ، اللہ پاک دی ذات دا بے انتہا کرم اے، شکر اے۔ الحمدللہ، 227 کروڑ دفعہ الحمدللہ۔ دعا کریسو اللہ پاک ساریاں کوں رزق حلال ݙیوے، وسیع ݙیوے تے اماں ابے کوں نال رکھݨ دی توفیق ݙیوے۔ خوش رہو، آباد رہو، کھادی رہو، پیتی رہو۔ جیڑھا کم کریندے وے نیک نیتی نال کرو، اگر نیوے کریندے ولا سارے کٹھے رل کے آن لائن کم کرو، ڈالر کماؤ۔ اے کھجوراں ڈالر دیاں۔